Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Jumpa ka kita i bas Rema wari enda. Sope si oge Pustaka Si Badia si jadi nakan pertendinta, radu ras kita ertoto. Pujin si meganjang naman Kam, o Dibata, si enggo nepa wari-wari kegeluhen dingen ngatanken kami ndalanisa. Igeluhken dingen idalani kami wari enda i bas perkuah ate Tuhan. Erpalasken kataNdu, ipegegehiNdu kami, iterangiNdu perdalanen nahe kami. Ngerana Kam arah Pustaka Si Badia si ioge kami, i bas gelar Yesus Tuhan kami ertoto. Amin. Renungenta i bas paksa enda erpalasken kitab Kuan-kuanen, bindu 10 ayat 4. Bagenda isuratken, "Kalak malas jadi musil kap, tapi kalak mejingkat kebayaken jadi ulihna." Ya, enda kata si seh man banta alu dua biak si megati iperhadapken, kalak malas, kalak mejingkat. Adina kin anak-anak si iboboti alu peribahasa nai mungkin banci si inget, malas pangkal bodoh, rajin pangkal pandai, ntah pe sebalikna, rajin pangkal kaya, malas pangkal bodoh. Si dua enda megati iperhadapken ku bas kegeluhenta kekelengen Tuhan. Wari enda ipersingeti ka kita. Kuga kin sikataken kalak malas? Adi secara sederhanana kamus ngatakenca kalak malas enda e me la nggit ngelakoken dahin uga arusna. Pangen ia cirempu, pangen ia sinik, medem, nina istilah anak si genduari, mager, malas gerak. Malas enda pe banci kataken la makeken waktu alu payo, suka sekali menunda-nunda dahin, pagi, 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 terpagi-pagi. Janah malas enda pe la lit inisiatifna, la kreatif ia ngidah situasi. Anak lit peluang i adepenna, pangen ia kem, pangen ia sinik, bage me. Enda sada kecibal, malas. Si peduaken emkap mejingkat. Mejingkat enda banci kataken lawan kata malas ndai, meriah ukurna, ergiah-giah ia i bas ndahiken dahin-dahin. Terus-menerus rusaha, mungkin jumpa pe ia mungkin tantangen, ntah pe alangen, tertuktuk ras si debanna, ntah pernah gagal, la e engkurangi semangatna, la e mpengadi ia. Dingen kreatif ia ndarami peluang-peluang i bas kegeluhenna. Rukur ia, kai nge enda banci idahiken, kai nge enda banci si menghasilken, bage me. Dua biak enda iperhadapken dingen isuratken kitab Kuan-kuanen, duana enda mereken ulih. Kai ulihna? Si malas ndai musil. Musil enda miskin. La lit kadena pe, la ngenca soal erta kebayaken, termasuk pengalamen pun musil. Musil ia pengalamen. I bas dampar si deban, mejingkat enda rulihken kebayaken. Ada hasil yang dia peroleh. Amin kadang-kadang i bas kegeluhenta enda guna pengasup kita ngidah perdalanen kegeluhen, mungkin kadang-kadang la ngenca soal hasil si jadi targetta, tapi proses e pe kita ngidah uga dahin-dahinta, i je asa ngasup gegehta si lakoken dingen Tuhan berkarya, masu-masu kita i bas tangan yang bekerja, sebab malas enda tangan yang lamban nina Alkitab bahasa Indonesia. Si mejingkat enda tangan yang rajin. Maka erdahin enda megati si gambarken tangan yang Tuhan ciptakan enda si berkarya. Jadi, secara umum bagi pepatah si isingetken ndai arah lebe ndai memang hasilna si malas enda ndatken kemusilen, si mejingkat enda ndatken hasil, ntah pengalaman, kaya dengan pengalaman dan pengajaran. Enda me si mpersingeti kita wari enda. Si ngajak kita erdahin, mejingkat. Kata enda mpersingeti kita amin kita jumpa tantangen kegeluhen. Tapi i bas enda, ula ngadi, teruslah erdahin, teruslah berkarya. Ibereken Dibata kepentaren man banta, janah i bas kai si lakoken idahiken tantenda, Dibata si masu-masu kita, seh maka kita rulih. I babo si e kerina kita tetap mengandalkan Tuhan. Kalak si mejingkat ngergai kegeluhen, ngergai kesempaten, makeken kula enda alu mehuli bagi si iperentahken Dibata, dingen mpersingeti kita kekelengen Tuhan, orat nggeluh. Kalak si itepa Dibata erdahin alu mejingkat, dikune mekisat dingen malas, banci kataken kalak si la rorat. Mari menjadi orang-orang yang Tuhan banggakan i bas karya dahin-dahin si lakoken kita. Mejingkatlah, sirangi kemalasen, sirangi kemusilen. Bayak kita i adepen Dibata. Wari enda ipasu-pasu dingen isemangati kita alu kata enda. Ertoto kita. Bujur Tuhan, gendek kataNdu tapi mereken semangat si nggeluh i bas pusuh kami. Bayak kami i bas pengalamen, i bas kiniteken, e maka tutus kami ndahiken dahin-dahin kami, makeken kesempaten dingen pemeteh kreativitas si ibereken Dibata man kami sekalak-sekalak. I bas gelarNdu Tuhan Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Selamat erdahin, selamat berkarya, Dibata si masu-masu kita. Bujur.